Takuwanan. Hay, ci Putu kaku, mihcaan aku 49年10月17日 masubuc kaku. Hay, 65歳 tu anini. Alimuda sa ku zikang, matu'as tu. Ci Muy ci ama aku, ci Anu ci ina aku. Hay. Subuc sa kaku itini Ciwidian. Hay, masubuc. Tangasa anini, Ciwidian tu kaku, caay piliyas. Hay. Cima ngangan isu? Ci Putu ku ngangan aku. Hay. I pangangan satu nu matu'asay ci Urad. Nanu i wawa makaminanam tu suwal Putu, Putu, Putu sa, ci Putu han tu ay. U hiya nu matu'asay kini, liyuh nu matu'asay kini. Nika, tangasa nika patay ni ina aku, ci Putu tu ku ngangan aku, caay kasumad. Hay sa, uni hiya tayni kami haw, mipalita tisuwanan tuni ladiw namu isaw, kaka haw. Hay. Hay, mabana' kamu lemadiw sa, pakungkui kami may, anu namu a minanam tu ladiw nay sa kamu, a mitengil sananay sa tayni kami. Aw. Hay. Inian makay, na makayraan matu'asayan a dayday isaw. Maradiw caay naku a, caay maku. Nanu adidi kami makatengil tu nika karemadiw nuheni haw, han satu kami mananam. Nanam satu kami anisi tangasa anini. Hay, tangasa ka awaay matu'asay. Cima ku mihiya, pahiya palingatu tamuwan a lemadiw? A si ruma, mangalay misaradiw han sa ku niyam, yu macaputay naku yu hiya. Nanam satu kamian mahan nanu adidi. Nanam satu kamian tu radiw nu Pangcah. Hay, hina caputay naku yu sining henay. U maan sa ya radiw a ma? Hay, saayaw aku a radiw, ci Lay Tensang ku ngangan niya matu'asay. Hay. Nika bana' naku a remadiw, malingatu a remadiw, mabana' aku tina radiw. Hay. Na mihiya ci 校長 nu niyam ci 李來旺校長, na mi 在國小的時候有比賽過原住民的阿美族的歌謠創作比賽。 O, kinian. Hay, kina radiw kinian. Nika ya tamdaw han tu awaay tu. Mapatay tu kiya tamdaw, nika ira ku nipahiya pasubana' tu nu Ciwidianay a tamdaw, sisa bana' satu kami tina radiw. Hay. Hay. A radiwen aku anini kina radiw. Musadak saku bulan i sawalian. Cacay kaku i lalan, aw dingu saku cabay. Yu belabelak ku alipawnay, alipawnay ni nalabi i. Matiya uni pimelaw nilingil i takuanan. Na, mang kina radiw kinian. Kita sananay kina imi ni? Pakungkui kami ma. Musadak satu ku bulad i sawalian. 這個大概 mabana' tu mitengil kinian haw. Cacay kaku i lalan, 我獨自一人在路上 sananay. Hay. Yu belabela ku alipawnay, 那就是螢火蟲一閃一閃的, hay. Matiya uni pimelaw isu takuwan, hay, 好像你在凝視我一樣。 意思就在這裡, hay, mang kina imi. U maan, 算是情歌 haw kinian? Hay, 情歌 kinian. U maan kuya ku ngangan nina radiw? Caay kabana' kami ni. Bana' sa a remadiw, nika ngangan nina radiw, 應該 anu sanuhulamen, 就是你的凝視也可以呀, hay, 如果說翻譯成國語的話，可是這 kina radiw awaay ku nipangangan tina radiw. Awaay, caay pangangani kina radiw kinian, hay. 所以 saw tengilan, Hay. Hay，有點蠻有情歌啦哈。 Hay, 情歌 kinian nu ya malaulahay, hay. Hay, hay. U nian a radiw sa, ira sa ku nu ruma a radiw? Ira tu isaw. Hay. Mamaan, paradiwan aca isu kami? Tengilen tu, hay. Anu masamaanay kiya radiw nu itiniay. Sulinay u Ciwidian haw, adihay ku hiya, ku radiw. Hay, 那麼 radiw 也多。 這個最重要就是以前哦，這個部落有一個耆老 ci 李校長，他很鼓勵我們 mihiya misanga' tu radiw，所以水璉村很多人會寫歌，misulit tu radiw。 所以要有這樣的人， 有做，hay。 我們才會有那個動力啦。 對, hay, sulinay. Ci 李校長 ku mihiyaay Ciwidian ayaw mi, hay. Damay, tengilan nita may. Sa ina radiw sa, anini u hiya u sining kay, mabana' a lemadiw ku anini u sining kay? Awaay tu. Anini, awaay. Hay. Ina radiw kinian 我們沒有收錄在專輯裡面。 O, kina radiw. Hay. I pasubana' kamu ta ma, 有沒有教別人？ 有啦，這 caay tu pinanam ni radiw, caay tu pinanam, na awaay sa. Umada tu 嘻哈歌曲 tu ku nu anini radiw, na awaay satu mahiniay. 好。其實 i pasubana' kamu 也是會碰到困難嘛。 Mang ku nu anini, pasubana' anini, cilacila satu mapawan tu ku wawa, caay tu pirurut. Pasuna sa awaay tu ku wawa isaw anini haw. Hay. Alumanay tu micudaday a kasi. Makumud amin haputa asu ku. Hay. Awa tu amin tini kami, maku amecan. Aluman tu ku i hekalay, cay kataluma' tini Ciwidian. Siluma' tu i hekalay a mikuli. Sisa miladiw tu mahaniay a ladiw kami haw. 真的要留下來，這樣我們才會記住。Hay. 還是你一定要再唱一次給我們聽呢。 Sisa a tengilan niyam anini kiya ladiw nu misu. Hay. Kiya ladiw isaw, 真的是也很有意思啦，kiya ladiw saniay. 怎麼一時忘記了啊？ 哎呦，naun han a misimsim. Aha. Hay, masimsim tu. Hay, radiw kina radiw niyan ruma haw. Musadak sakubulan isawalian. Cacay kaku i lalan, aw dinggu saku cabay. Yu belabelag ku alipawnay, alipawnay ni nalabi i. Matiya uni pimelaw milingiw i takuwanan. Mahan kina radiw tiniyan. Yu lumadiw kamu sa, ciman ku patengilan tina ladiw tu mahini? Ay, yu macapu malipah mimaman. Anu masimsim tu kina radiw, tahkal tu kuni kina radiw mahan han sa. Yu macapu, hay. Adihay ku ladiw haw? Adihay. Adihay haw. Hay. Tadi satu mata mala mama sa, 輪流。Hay, hay, hay. Han satu. Mahanay kiya ku nu Pangcah. Hina lecapu malipah remadiw misakeru, nu Pangcah kina wayway. Hay. Sulinay tu kiniyan, hay. Mahan sa kita u Pangcah yu malecapu say haw. Hay. Anu anina tu kasa sa ta kita malinga tu remadiw. Hay, u wayway tu nu Pangcah. Way tu nu Pangcah. Hay, iniyan. Satu kuni uya laladiwan haw. Hay. Hay, sulinay isaw. Hay. Ay, mahanay a ladiw kami. Yu lumadiw kamu patengil i tawan sa, mansa ku mitengilay tu mahanay a ladiw? O, mangalay minanam ku mangalay minanamay a tamdaw. Hay. Aku makatengil mangalay minanam. Hay. Ay, sulinay sa. Ina radiw hantu, yu tara i hekalay mikuli a tamdaw, patigami taluma'. Nayaw awa hen ku dingwa ma. Hay. Hay. Patigami sa makasimsim tu matuasay, patigami tu. Mabana' ku matuasay misulit, mabukil, sisa sapacubelis. Masatudung aku ni pawan tiya balucu'. Sa kina radiw tiniyan. Hay. Ruma satu. Anu adihay ku nihiya ni ladiw namu tini i Ciwidian sa haw ni. Hay. Nanaman tu nu matuasay isa. Hay. Haw. Maladiw asa ku ina namu atu ama namu kiya? Hay. Ci ama ku na misurit tu radiw. Ci ama isu. Hay. Wa, lihay ni. Hay. Yu omeyo, yu lakeni pihian yami 第三張，應該講第一張了，第三張的專輯裡面有一首歌叫《番薯寮》。哦。Hay, ni maku a nisurit kiraan. Hay. Mamaan tengilan na saya tamay ku 番薯寮? Hay. Hay. Itira no cikuran mikuli sato kami, sapakining niyam tu kayu ing mama. Mabuti' satu kami cayay panangi ketun huy, makaliyu sana hici idang mama. Sa kina radiw tiniyan, ni ama aku kiniyan a nisuritan, ni ama aku kiniyan. Hay. Mabana' tu. Mahanay a ladiw kami, 是特別感動啦哈。Yu kaRipunan itiya mihiya nu Ripun, maku pan ku tine apan sa papidemak iya mihiya mikilang. Hay. Sitaluan yara. Yu labi a mimaan tu sa, nanay kay ci ama aku sa misurit tu radiw. Hay. Mahan maladiw a tamdaw ciwin misulit haw. Hay. Hatini tu kuni anita haw. Hay. Hay. Hatini tu ku. Hatini tu isaw ku nipihat ni karemadiw aku. Hay. Nauna kami mitengil i, anu mangalay minanam, nanam hantu. Hay. Kukay. Hay, kukay. Kukay.